तो पामणा, आज मलो थी अपने मालवा का एक असा कॉमेडियन थी, जो कि अपने मालवा का क्रिएटर एक साल में कॉमेडी करे, ई एक सांस में कर दे। क्या बोला तूने? हाँ, एक हाँ में। देखो। अरे, मु गयो तो हेलीकॉप्टर लेबा, पण मारे समझ में नी आयो यार। अरे बादशाह, वा तो मानी थांकी कि थी हेलीकॉप्टर लेवा गया था, पर काईं नी भजन करवा की उमर में माजना कांकरा कराई रहा यार। ये छोरा हमार ले आयो वीडियो काम। ठीक आती फोड़ दिखी थी। मु ले गयो तो पीसा चार आना और 5 पीसा और 10 पीसा, अतरा पीसा ले गयो तो मामूली बात थोड़ी है, छोटी मोटी हस्ती थोड़ी है। अरे हाँ, नी होती छोटी मोटी हस्ती, पर बापड़ा उनी दादा है तो जावा दो। कतरी वार को बेवड़ी मिली होने, वनके क्यारा हलडा भैया वे हैं। और सब तो ठीक है, बाकी अणा बादशाह घरे जाता ही ना की घर वाली एकीज वात केती वे। घणी फाड़ दूंगा सार का लिए।